Yacaqu o Mila Kere Aditaroga, au dau marautaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Qo ga na tauni o Nasinu, keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Na yacaqu o Sarvina Nabose. Na yacaqu o Vikaradini Bau. Keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu tu ga na Bula FM, naba dua ena sere e Labasa. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakavinavinakataki na sasaga e vakayacora o Viti kei na matanitu tale eso ena wasa Pasifika me baleta na kena laki vunautaki na vakacaca ni veisau ni draki ena bose ka vakatokai na COP21 mai Varanise. Vakaraitaka na matabose cokovata kei Urope ni kena mai biu vata e dua na ituvatuva vou me baleta na kena wali na leqa oqo, era veivuke kina vakalevu na matanitu ena wasa Pasifika. Tukuna o Andrew Jacobs, e dua na ivakalesilesi liu ni European Union ena wasa Pasifika, ni laurai ena sasaga oqo na cakacaka vata kei na kena laki vakavuna na kena mai digitaki o Viti me lewena na matabose e cake ni kena valuti na veisau ni draki. Ena solia vakabonisi na kabani na Airports Fiji Limited e 600,000 na dola ki vei ira na kena tamata cakacaka me baleta na marautaki ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Vakadeitaka ni tukutuku oqo na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ena mataka nikua mai Nadi. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni vu mai na kena tauri na bonisi oya na kaukauwa ni bula vakailavo ena yabaki oqo. E sa namaka tiko na AFL me rawata na tubu e 40 na milioni na dola ni cava na yabaki 2015. Ratou a rairai na mataveilewai mai Nausori nikua e tolu na tagane ka ratou beitaki ena cala ni laba. O iratou na tolu oqo o Mosese Vuvaina, Jone Seniceva kei Viliame Siganaqavoka, ka ratou sa tauri tiko vakavesu. Kila ka sa mataki ni ratou a labati Alipate Vakadewavosa, yabaki 48, ena Vakaraubuka sa oti mai Vusuya e Nausori, ena qai rogoci tale na kisi ena ika-18 ni siga ni vula oqo. Ki na qito, mai seva na nodratou sasaga na noda cauravou lewena na timi ni rakavi lewe vitu ena sotasota ni Cape Town Sevens, ni oti na nodratou mai druka ena kota fainala vei Varanise ena kai 17 kei 14. Laurai na qito oqo ni ratou mai druka sara tu ga vakasakasaka na cauravou me vaka ni dua na ilakolako ni qito e laki vakalutuma wale tu ga na polo o Isake Katonibau voleka ena laini ni sikoa nei Varanise. Ia ratou sega ni mani yalolailai na cauravou ka ratou sasaga tale ena kena laki rawati na fainala ni veleti ni oti na nodratou vakadruka na timi ni Merika ena kai 29 kei 19. Na sotasota ka tarava ena vakayacori mai Wellington e Niusiladi ena ika-30 kei na ika-31 ni siga ni vula ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sawaieke, Gau. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na domo i Viti. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.